زیادہ جلدی فون کا کر کے تیر کنگا ہے۔ بارہ حال ہے گرین صاحب۔ تیر کو۔ ہلو۔ ہاں عمران۔ کیا؟ ہاں، تو جلدی بیا، میروی دکان میں نشتگن، دیر بو گئے۔ میروی دکان؟ کیا ہے رے؟ جلدی، جلدی کن، جلدی، جلدی۔ صحیح ہے، صحیح ہے، پیدا کو۔ سنگتاں گپ چو یوڑے ما ادا اتکوں۔ چہ سنگت پارٹی درا دوشا۔ دوشا وجہ 10 بجہ تک چاہی فیصلہ کتا، ما فونش کتی۔ پدا اتکیں کہ رونے مرچی چپکول چکر جننے۔ پرچہ اسی موسم وشیں۔ نی ما چارے چپکول روگاں، فیصلہ سبینے۔ نو اسی وجہ میرا صاحب 12 بج بو۔ نو من یلا پکنک بھی ہمودا بکناں۔ ہاں۔ چی وشے مردم کڑائی پناری ببنانی ہمودا۔ واہ، فی الحال ہمیشہ میران گار ہیں، باریں کہ چی گوشی۔ ہاں، بچہ میں تئی واسطے نشتو ہوں۔ کجا بوتی گئے؟ آؤ، سامان تر گپڑی ہوتا ہے، ترکی تو اشی ہوتا۔ ہاں، عمران، مدن اندر نے؟ آؤ۔ وشیں جاگیر کوہ در کئی سنگانی۔ آؤ۔ چٹائی بار۔ آپ ہی بولے چٹائی باری۔ مانو میران ما پوگنز چیزے شنا پرچہ کہ مارا پرانی پچہ یہ شوقیں پرانی۔ اور یہ پارٹی دے نندے۔ یہ ہرچی کہ ہم ورگ چیزاں ترتیب کنا۔ باقی جاگہ ایشی شوقیں جاگہ سائے گم بھی۔ یہ بلائیں ترم بھی، ترم بھی چیریں، یہ وجہ گوشی۔ باقی سائیکل میں اود ایران، اود پدا مردم راو گیٹ میں جانی بھی شودی۔ یہ وجہ چپکول ہے، شیپ ہے، شوقیں نظارہ ہے۔ تو زانے میران، ہاں۔ من یلا درستاں چہ گرانتریں کار پکنک ءَ ہمے داروک ءِ چنگ ءَ گوں ہمیشانی، خاص کر کہ پرانی پچ ءَ، ادا بچار، ما چنچو جہد و جہد کنگا ایں مچینے واسطہ، وجہ؟ پگنزے۔ پگنزے واسطہ، کہ پگنز شوقیں بے پٹی پرانی اڈ کت بکی۔ پارٹیاں یا مچے چرا نشتگاں۔ ہاں۔ صحیح، صحیح۔ وجہ محنتیں بچک میران۔ باقی سنگی شکیل محمد آدم دستی بنائینتگے سنگے سرا۔ باقی چی اشترے مردم سوارے کجام طریقے آرٹی۔ باقی سر ساری ہے کہ سنگے سرا بنائینتگے چا ای دستی۔ باقی یہ سب دستی۔ 5.8۔ تو کجا سائے؟ ہاں؟ تو۔ آ سو کنگی۔ ار ما اس تیار کتا آستنگی تھی روکنا ہے۔ دے درانڈی ہا حسابی چونی ای منی گوڈی سفر باری حسابی چونی چاگ ساجندے درانڈی ہا حسابی چونی۔ میران آرتے ترکنگا شو، آرتے ترکنگا۔ میران آرتا ترکاں، چہ سک شرد مبی کہ پرانی ہے یا نا؟ ہاں، یہ مائی ہے، مائی ہے۔ مائی ہے، نکلے بارے نا چکری جان۔ میرش تو پرانی ہے یا دارائیں ٹپی واسطہ دار ایرندا ہے، مچے سر داری پروشتی ہے۔ سنبھال۔ اور تمی دے پتکیں کمی دے گو۔ آہا، اڑے میرول۔ شوق کا، شوق کا قربانو۔ شبا بلے مانکاں تنک کنت شوق کتا۔ ہاں، یا تو سنگی چروا دے۔ عمران وجہ کہ استیں بلائیں کوکے او۔ عمران وتی وتی کہ کڑائی بنانی نا۔ میرا مزانی وتی لانکوکا چٹی۔ میرانی گڑ تعریف ہے کنگو۔ میرانی تعریف اسے کہ میرانی پرانی ہے کہ عمران وا۔ امبرل تی لنکوکا کسی گو۔ واڑ میرلوا۔ بس ایک پرانی جاگہ شر کنگا ہیں۔ میری قربان چون تی پناری؟ پناری جستا مکن۔ آو، ہاں۔ کوہ سر من رہی کہ میں امرا یستے گار۔ اوہو، راکو جن کجا چلک بھی با۔ آہ، چی راہی۔ چدا چی۔ یک جور چدا ہیں۔ یک کیش ہے۔ اور یک کیش ہے۔ سے جور نہیں شنی آپ یک جگہ بھی چدا رو۔ انو یہ جور گت راو کا۔ کوہ سر نیٹورک کے پٹی ہے میرا۔ آ، مچے بن میں پکنک اسپاٹ ہے۔ یہ چپکول ہے۔ آپ مارگوں کا یک بوتل سردیں کارے وہ شوق تریں۔ صحیح ہے، میرے جلدی بیا، تقریباً 10 15 منٹ کو بیا، میں تئی انتظار ہاں۔ صحیح ہے نا، درائیں چیز تیار ہاں۔ راز گو ما پیدا کو کولڈ ڈرنک کی زونی پیدا کو، صحیح ہے۔ لوگا شی نوم مات کے گو۔ گلاس ہم آپ مان کن۔ ایشن کہ درائیں چیز میں ترتیب ہم برابر ہم۔ پرانی یکی میران در کتے، دومی کشگا شو۔ دومی بھی در کن، دو پرانی کسانی شو کن برابر ہم تیار ہاں۔ عمران منی تو تیار کتا ایندے؟ ہاں، تیار ہے۔ یہ بھی تیار ہے۔ نو، ایشن کہ یک مردی ہمارا انتظار ہے، راضی کی آب ہے، وہی ترتیب شروع کنا۔ تقریباً 5 10 منٹ کنو کہ چپکول چو دور نے۔ تقریباً میں علاقہ چے، کوشکا چے، تو وہ مشکل ہے، 10 منٹ راہ ہے، 10 منٹ وہاں نہ لگ گئی۔ آ، تی پرانی یاد کا۔ آ، یک کنگا چولا ہے۔ شوق ہے، شوق ہے، شوق ہے۔ او نزانی عمرانی ابا چونی کڑائی۔ بلائیں پرانی میں تیار بوتا۔ پرانی وجہ تیار بوتا۔ پوگونز مچے۔ پوگونز مچے دعا چی۔ روک کوتا۔ بلائیں آرتی ما تر کو۔ من کو مائی گری۔ آرتارا من، مطلب تھانے تو چلا کو۔ آرت میں پرانی تیار بوشی، کڑائی تنجا تیار نہ بی۔ ہاں، امرا با، تو بگو تیار بی نہ بی، لوگا ورن نے، امود بے برن نے۔ اسپیشل کڑائی۔ اسپیشل کڑائی دامان ہوٹلانی بچے۔ نہ، من تی کڑائی بنائنے کا من نہیں، کہ تو شوقین کڑائی بنائنے۔ بلے نہیں کہ تمہارا بوکوش ہے کڑائی بنائنے کا۔ اسپیشل دے رو کرنا۔ اسپیشل دے، ما ادھر ہوٹلا فرماتا، 5 سیکنڈ۔ ہاں، تیاری نا، ساری ہے۔ صحیح ہے، بارے واجہ، انگا مارا انتظار ہے ابا۔ 5 سیکنڈ۔ وادار گوشی کی جینی بلے نہ خوشی۔ دنتی۔ ایران ہے، آ، راضی بھائی ابا۔ بیا چمیدا بیا۔ سیدھا بیا جلگا راہ استے پدے جرا پتر۔ ام آ یک گیری مان کی تو یرانی مخا۔ برو، برو، بسم اللہ۔ ارے، کاپ، کاپ۔ اے رازق صاحب وجہ آپ چون رازق تی سفر وش بوتا، صحیح و سلامت ات کے۔ وش بلے شما ہمی پیپسی ہو جو استے آپ ہی استگا۔ گلاس بھی چادر تلا۔ ات مہر را۔ اور میں ریشاں۔ تیار بو گش مر۔ گوش۔ برابر، برابر۔ دلیل۔ سبی کڑائی پھر یہ تیار نہ بی۔ تیار ہے۔ پرانی، پرانی در پیش داری۔ پرانی ہاں، تو بگن دینا۔ سہر، سہر۔ بر چیز ہم جتا گون پرانیا۔ پرانی تو بیل، پرانی مطلب پیش داری بجو بیچارے داری کا۔ داری مکا ٹکری۔ ارے۔ زبردست یار، بوی وش ہے۔ ہاں، چنڈ چند بار۔ زانت دل مانے۔ دل گالا بالی چو بلبل، بیا گلابے پل. دل گالا بالی چو بلبل، بیا گلابے پل. نوں میشے وجہ دا جان شوداں پدا چکن دے، پرچی میں ہمیشہ پکنک گرد و تر۔ ولوگ تک چمے دا۔